Oke, 30,000 kina haus bajet. Em dispela em AI i helpim mi na mipela i wokim. So i no olsem tru tru stret mipela bin bildim, tasol em i givim ol correct wanem information, tasol ol image na dispela em AI i creatim. So dispela yupela lukim, oke, yupela lukim pastaim long budget dashboard ya. Em i givim tu long bai yu kisim ol quotation o prais bilong dispela ol materials yu kisim long hardware, bai yu ken putim go insait long hap nau, bai yu save long hamas yu wok long spendim na bai yu putim track long mani bilong yu, olsem 30,000 kina budget, a. Em dispela dashboard ya. So em AI i creatim. So tru tru yumi ken yusim ol cheap material, tasol i gat ol we long bai yumi yusim dispela ol material long em bai stap hamaspela years o longpela taim. So mi mekim dispela, em bilong information tasol long yupela yet. So em yupela yet ken mekim research bilong yupela long painim we long bai yupela bildim haus bilong yupela. Bai yupela lukim, em givim olgeta samting, master bedroom concepts, wantaim bunk bilong ol children, na dispela kain. So yupela lukim, long foundation bilong em, long stat bilong em tu, em i givim tu. Em dispela i no pinis yet, em bai mi putim yet ol information bilong dispela 30,000 kina budget bilong haus, em mi just statim tasol. Bai mi mekim gut stret, bai mi mekim go kamap olsem wanpela architecture plan o dispela kain. Olgeta information bilong hau long bai yu stat long em, bai yu build long em, dispela kain. So em ol information em ol givim ya, em tru tru, tasol ol image na dispela kain i no tru tru, em just a glimpse of hau long bai yumi mekim na dispela kain. So yupela putim yau, subscribe, likes na comment, bai yumi serim tingting go kam. So yes, na once mi mekim dispela plan na em go gutpela na mi mekim sampela research gen long lukim olsem olgeta samting em i rait na i tru, em bai mi salim ya.